Ŵaŵesete Mtumiki sallallahu alaihi wasallama: Alladhi yaqra'u alqur'ana, ŵalakwe ŵakujisyoma Qur'ani. Wa huwa mahirun bihi, ŵalakwewo ashiŵaga mahirun ŵakujikombola bihi ŵakujisyoma Qur'anijo. Ma'a assafarati alkirami albararati, tashiŵa pampepe ni malaika alkirami ŵaŵele ŵakuchimbisika albararati ŵaŵele ashiumbe ŵakupanganya yambone. Walladhi yaqra'u alqur'ana, ni ŵalakwe ŵakujisyoma Qur'ani. Wa huwa yatata'ta'u fihi, ni ŵalakwewo anankujilumaluma fihi pakusyoma Qur'anijo. Wa huwa ishiŵaga ŵalakwewo alaihi pakusyoma Qur'anijo shaqqun lahu, jikwasitopa nnope, akupata nnope tabu pakusyoma. Lahu ajrani, akwete malipilo gaŵili.